Azul a gma, azul a wltma. Sfld i ma inna sidna Lmsiḥ: Ur-d willi dusnin a-iḥtajjan aḍbib, walaynni willi uḍnin. Ɣmkad ad-tga tgldit n-Rbbi. Isawl-d yan zɣ inbgiwn lli lliɣ isfld i ma-id inna Yasuɛ, yini-as: Ambarki a-iga wanna ra-icc imnsi ɣ-tgldit n-Rbbi. Isawl Yasuɛ yini-as: Ha yan urgaz iskr imnsi imqqurn, iɛrḍ i-kigan d-mddn. Lliɣ d-tlkm tassaɛt n-imnsi, yazn axddam-ns a-n-yini i-willi tyawɛraḍnin: Ackad-d, ha-kullu yujad. Walaynni ar-sɛḍarn ntni kullutn. Yini-as umzwaru: Awddi, sɣix yan-igr, iqqan-iyi-d ad-ddux ad-t-ẓrɣ, ḍalbx-ak ad-iyi-tṣamḥt. Yini wayyaḍ: Awddi, sɣix smmust tyugiwin izgarn, ra-dduɣ ɣilad ad-tnt-in-armx, ḍalbx-ak ad-iyi-tṣamḥt. Yini wayyaḍ yaḍni: Awddi, bḥra d-iwix tamɣart, ur-ẓḍarx a-nn-ackx. Iwrri-d uxddam yini iwaliwn-ad i-sidis. Iṭiyr-as i-bu-tgmmi bahra, yini ɣakudan i-uxddam-ns: Ffuɣ tazzlt ɣ-iswak wala tiswak n-tmdint, tawit-d imẓlaḍ, d-ikucamn, d-ibukaḍn, d-ibiḍarn. Yan imikk iwrri-d uxddam yini-as: Skrx ma-tnnit a-sidi, walaynni sul iqama mani ixwan ɣ-uḥanu n-imnsi. Yini bu-tgmmi i-uxddam-ns: Ffuɣ daɣ s-iɣarasn d-tɣarasin, tamrt mddn ad-d-kcmn ard tɛmmr tgmmi-nu. Acku rad-awn-inix, ɣwilli mmi ɛrḍɣ ɣ-isizwar, ur illi yan zɣ gisn ra-imḍi imnsi-nu.